হরে কৃষ্ণ। শ্রী শ্রী ভুবনেশ্বর সাধু ঠাকুর সেবাশ্রম, সাধু ঠাকুর রোড, তারাপুর, শিলচরেত্ত। আজি 7 মার্চ 2023। জন্মগ এপেত সাজানি অর, মহাপ্রভুরে ভিতরগত, সব ঘরগর ভিতরে আনিয়া বহানি অইলগা। আমি জিনিস এহান কিহান ব্যাপারে খানিক আমি হারপিতাঙাই। আতুর গৃহ, আতুর গৃহ। আমার লগে আছি এপেত আধার গছে। খানি হোক দে। ভালো। মামা, মেইথং আনি উনাও দেহিয়ার। কোনো লাইট আগো দিলে তে হবা আছে। লাইট আগো। দাঁড়া, দাঁড়া, আমার মোবাইল। হানতে আমার লগে আছি আমার প্রখ্যাত সংস্কৃতিকর্মী, বিশেষজ্ঞ তিনগো, শিলচরেত্ত। প্রফেসর বারীন্দ্র কুমার সিংহ গিরক, চন্দ্রকান্তি সিংহ গিরক, বারো গজেন্দ্র কুমার সিংহ গিরক। এরে আমার জন্ম এগর তত্ত্বহান খানিক আমি কারেলো ইয়ে করতাঙাই। তি আগো দে নে, লাইট আগো দে। এবারে দেখো, লাইট আগো দে। মে তিনোগিয়ে মিলিয়া কারাং বুলিয়া নাগই। ইয়ারিহানি, কিহান কিহান, তত্ত্বহান কিহান জন্ম এগর। জন্ম হতে আসলে আজি আমার শ্রীমন মহাপ্রভু, অর্থাৎ চৈতন্য মহাপ্রভুর জন্মদিনহান আর কি। এতে তার যে আতুর ঘরগ, যে জরম আছিল, উগরে লাগা দেনার প্রতীকহান এহান। আজিকার জন্ম লাগানি। হানতে এ জন্ম এগর যেতা বার পূজা, ঔতা আছে তাই আমার হরি উত্থানে যেতা ফিরাল আমি কুপিয়ার, ভগবান যেদিন উত্থান অর, পাতালেত্ত যেদিন আহের, ঔদিন আমি ফিরাল কুপিয়ার তাই, ঔতা হরি উত্থান বুলিয়া। ঔদিন যেতা ফিরাল কুপিয়ার, ঔতারে আনিয়া, এপেত, ঔ বাহা উতারেলো আমি জন্ম এগর যে বাহা এবং ফিরাল উতার। ফিরাল। জন্ম হংকরিয়া, এপেত মহাপ্রভু জরম অনার এলা ঔহান, তার পিছেদে মহাপ্রভুর আরতিহান দিয়া পরিক্রমা করিয়া পিছেদে এগর আতুর জন্মত লাগাইতারা, উপেত সাথে জন্ম লাগা দিয়া উপেত আমি ফাগু খেলানিহান উপেত্ত আমি আরম্ভ করিয়ার। হলে এহানে, এহানে আজিকার দিন এহানর সংক্ষিপ্ত তত্ত্বহানে। এহান ফাল্গুনী পূর্ণিমা তিথিতে আজি আমার শ্রীমন মহাপ্রভু জরম অসিল দিনহান, আবির্ভাব অসিল দিনহান। গতিকে এহানেই আমি পালন করতা যে, কিতা বুলিয়া, দোল, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর উৎসব, দোল বুলিয়া। দোলযাত্রা। তে এহান আমি সূতিকা গৃহগ ধরিয়ার, উগো কিয়া আমি পিছেদে জালিয়ারতা, আমি পুরিয়ারতা কিয়া? সূতিকা গৃহ এগো পুরিয়ারহান না কিতা? হয়, হয়, হয়। মহাপ্রভু যে ঘরগত জরম আছে, হ্যাঁ। ঔগর আগতে সূতিকা গৃহ বুলে আলাদা গৃহ আগ আছিল না? সূতিকা গৃহ বুলে আলাদা ইয়া আছে। ঔ সূতিকা গৃহগর, হ্যাঁ। মানে, ইয়েহানে হান। প্রতীক, প্রতিচ্ছবিহান। চিহ্নহান। চিহ্নহানে হান। প্রতীকধর্মীহান। এরে ঔ সূতিকা গৃহ লাগানির প্রতীক ধর্মহান। এপেত মহাপ্রভু জরম অয়া, তার জরম অনার আমি এলা আহান দিয়া, তার পিছেদে গৌরাঙ্গ মহাপ্রভুর আরতি আহান দিয়া, মনশিক্ষা দিয়া, চারিয়বেদে বুলিয়া, উপেত মহাপ্রভুর চরণে আমি ইয়ে কাতকরিয়া, এরে আবির কাতকরিয়া, উপেত আমি আবির খেলা আরম্ভ করিয়ার। এহান করানির আগে আমি আবির খেলা না করিয়ার। আমি আরাক মতামত আহান মতে উরে প্রহ্লাদর যেহান তত্ত্বহান, যেহান হোলিকা দহন। হোলিকা দহন। হ্যাঁ। ঔহান আমি পালন করিয়ারহান না, আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীয়ে আমি এহান হোলিকা দহন, এহান আমি আমার হোলিকা দহন আমি পালন না করিয়ার। এহান অন্য সমাজর তাই করতারা। আমি কিন্তু চৈতন্য মহাপ্রভুর এহানেই আমি পালন এহানে করিয়ার। এহানে হোলি এহানে আমি ঔহান মাতিয়াই বোধহয় আমি পিছেদে 5 দিন আমি হোলিকার কা বুলিয়া মহাপ্রভু জন্ম হরি হরি বলা বুলিয়া আমি হরি কয়নি। হরি কই, গিরকর জন্মর হারৌয়ে আমি চারিয়বারেদে বুলে বুলে প্রভুর নাঙহানলো আমি গিয়া হাবিরাং। এহান আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর পরম্পরাহানে হান। পরম্পরাহানে। সৌরে দল। ললিতা। হানতে আমার লগে আছি বহু মানু, এরে ললিতা কাকি, বেলি। বেলি সিংহ গিথানক প্রখ্যাতা সঙ্গীত শিল্পী, প্রখ্যাতা ইয়ে আমার সমাজকর্মী জ্যোৎস্না রাজকুমারী, ললিতা কাকি আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সংস্কৃতির আরাক ডাঙর সেবিকা আগো। আরতি, সংকীর্তন মাতিক, জয়দেব মাতিক, আর তার জ্যোতির্ময় গিরক পিঠিত আছে। হাবিরে অশেষ ধন্যবাদ। শ্রী শ্রী ভুবনেশ্বর সাধু ঠাকুর সেবাশ্রম, শিলচর, তারাপুর, সাধু ঠাকুর রোডর পক্ষেত্ত হাবিরে শুভ হোলি, মহাপ্রভু জন্ম, হরি হরি বলা।